حدیث پاکس منٛز فرمووُکھ، ییٚلہِ تہِ کانٛہہ مرنس قریب چھُ واتان، شیطان چھُ بسترس پٮ۪ٹھ یِوان۔ کیٛاہ چھُ یِوان؟ بسترس پٮ۪ٹھ یِوان۔ مگر کٔمۍ سٕنٛزِ شکلہِ منٛز؟ پننہِ نہٕ، تیٚلہِ پرٛزناونس۔ سُہ چھُ کران اٹیک۔ کانٛہہ کُس وَنان شیطان، چلو۔ سُہ چھُ وٕچھان أہنٛدِ گرٕ منٛز کُس چھُ درٛامُت اور أمِس کس سۭتۍ اوس زیادٕ لگاو۔ اگر بوبس سۭتۍ اوس، مٔمی سۭتۍ، سۄ چھِ گُزریمٕژ مٔمی۔ شیطان یی کٔمۍ سٕنٛزِ شکلہِ منٛز؟ رٹس کلہٕ، ظٲہری کلہٕ، دپس لٔجسیا بلاے، رٔتۍ سیاہ رتہٕ چھپہِ، لوٚگ سیاہ، لٔج یا موج، ماج۔ یہِ دپس تُہۍ مٔمی، ژٕ چھکھ کتہِ؟ دپس تہٕ لگے، مےٚ لٔج نہ پَے ژٕ چھُکھ نیرن وول، بہٕ چھس درٛامٕژ ژےٚ برونٛٹھٕے، مےٚ دوٚپ بہٕ تھاوے ژےٚ ییٚتی ؤنِتھ کامیاب کیٛاہ چھُ کران بٕتھِ تہٕ ناکام کیٛاہ چھُ کران۔ سُہ کُس چھُ مگر؟ دپس تلے مٔمی ون۔ دپس لگے ؤنِتھ، بہٕ ٲسٕس نہ راتھ کیُتھ نٮ۪مازِ وۄتھان، وُنہِ نِندٕر ٲس نہ کران۔ سُہ دپس اوا۔ دپس کُنے لٔج نہٕ۔ ہُہ چھُ حٲران۔ دپس لگیا بلاے، بہٕ ٲسٕس نہ تِم پھاکہٕ دِوان روزدرِ، اوے موجی کِہیٖنۍ نہٕ۔ دپس تہٕ بہٕ حظ چھس ناکام۔ وۄنۍ دوٚپ مےٚ، مےٚ ترٛٲیتو یَلہٕ، بہٕ ونہٕ ہا أمِس نیٚچوِس۔ موجی ژٕ کٔمۍ چیٖزن کٔرٕکھ کامیاب؟ دوٚپمس وۄنۍ لگیو لۄتے، خۄدا چھُے ہی نہٕ۔ کیٛاہ؟ افسوس۔ أتھی گژھِ فٲصلہٕ۔ اکثر طبقس چھُ شیطان مرن مرن بے ایمان بناوان۔ نہ خدا ہی ملا، نہ وصالِ صنم، نہ ادھر کا رہا، نہ ادھر کا رہا۔ اکثر جوان طبقہٕ چھُ ونان، اللہ ہے نہیں۔ ییٚمِس زندگی منٛز یور ڈاؤٹ کوٚر، اللہ ہے یا نہیں، کریٹر ہے یا نہیں، سُہ کیٛاہ کرِ مرنہٕ وِزِ؟ ییٚمۍ یوٗتاہ ساینس پوٚر، سُہ تیوٗتاہ ونان گاڈ اِز ڈیتھ۔ یہِ کیٛاہ کرِ مرنہٕ وِزِ؟ یہِ ختم گوٚو۔ یُس نہٕ پننِس خٲلقس پرٛزنایہِ، مٲلکس پرٛزنایہِ، سُہ کیٛاہ کرِ مرنہٕ وِزِ؟ اکثرن چھُ شیطان کر نِوان حملہٕ کٔرِتھ۔ أمِس چھُ آمُت أکِس امامس مُتعلق، یُس سا بہٕ شیطان سُنٛد تۄہہِ تھوڑا تعارُف کرناوٕ، بہٕ پَکہٕ برونٛٹھ کُن، بلاے لگو، تُہۍ چھِوا ییٚتی؟ اکھ امام صٲب چھُ، جوان کرِ رِسٔرٕچ، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، فقہُک بوٚڑ امام، امام احمد بن حنبل صٲب، نہ حظ لچھ بد شاگرد، فقہ مدون کٔرٕن، حنبلی مسلک چھُ دنیاہس منٛز وٕنکٮ۪س، چھا؟ بے شمار تعداد۔ اگرچہِ حنفی مسلک چھُ زیادٕ تعداد، حنبلی مسلک تہِ چھُ۔ بہرحال، امام احمد بن حنبل ٲسۍ لاسٹ کٮ۪ن ایامن منٛز بسترس پٮ۪ٹھ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چھُ فرمومُت، ییٚلہِ کانٛہہ بسترس پٮ۪ٹھ آسہِ ٲخری ایامن منٛز، تتٮ۪ن گژھِ ورد کرٕنۍ لا الہ الا اللہ۔ شاگردو لوگ کرُن لا الہ الا اللہ۔ امام احمد بن حنبل دِژ زورٕ کرٛٮ۪کھ، لا۔ لا کیٛاہ گوٚو؟ نہیں۔ شاگردن ژٔجہِ میٚژ نیٖرِتھ کھۄر تلہٕ، دوٚپُکھ، یہِ کیٛاہ؟ یِم چھِ بیٚیہِ کران، لا الہ الا اللہ۔ امام احمد بن حنبل فرماوان، لا، نہیں۔ شاگردو دِتۍ بارو، اڑیو ترٛٲے خٲرات، اڑیو لٲج نفلہٕ پرنہِ، اڑیو لٲگۍ دعا کرٕنۍ، أڑۍ چھِ کران لا الہ الا اللہ۔ دوٚپُکھ، اَسہِ کیٛاہ گوٚو اُستادس؟ أمِس کوٚر شاید شیطانن حملہٕ۔ ہم تباہ ہو گئے۔ ییٚلہِ اَسہِ اُستادٕے پیوٚو تہٕ أسۍ کتھ لگو؟ یِمو لوگ بیٚیہِ کرُن لا الہ الا اللہ۔ امام احمد بن حنبل چھُ فرماوان، لا۔ اچانک آو ہوش، تھوٚد گٔیوس تہٕ فرموو، بہٕ کتہِ چھُس؟ حضرت، اسے دوٚپ، أسۍ گٔے بے ایمان شاید، نعوذ باللہ۔ فرمووُکھ، نہ، نہ، یہِ اوس بدبخت شیطان آمُت۔ سُہ اوس وَنان، امام احمد بن حنبل، ژٕ کوٚرُکھ پنٕنۍ علمن تہٕ عملہِ کامیاب، بس ژٕ گوٚوُکھ جنتی۔ بہٕ اوسُس دپان، لا، ابھی اللہ کا فضل باقی ہے، تو شیطان ہے۔ سُہ اوسُم بار بار ونان، نہ، لاکھوں میں آپ کے شاگرد ہے، فقہ مدون کی، آپ کا علم دنیا میں چھا گیا۔ بہٕ اوسُس ونان، لا، رۄب سُنٛد فضل گژھم توٚتام آسُن، یوٚتام کلمہٕ سۭتۍ پَر لا الہ۔ یہِ گوٚو امام احمد بن حنبل سُنٛد عالم، ژےٚ تہٕ مےٚ کیٛاہ اندِ؟ ییٚتہِ یُس وُمرِ چاے شراب، سُہ پریا مرنہٕ وِزِ کلمہٕ؟ ییٚتہِ یُس وُمرِ روزِ بے نمٲزۍ، اَسہِ چھُنہ عادت گوٚمُت، أسۍ چھِ بے نمٲزۍ، چھِ کیٛاہ؟ خواب کیٛاہ وٕچھان؟ ہاے رۄبہٕ لوٚگسیا بلاے، جٔجِر چھِ آسان أتھی، نٮ۪ماز تہِ نہٕ آسان پٔرمٕژ۔ ہاے دِکھ مےٚ موت مدیٖنَس منٛز۔ منٛزٕ آسان کورٮ۪ن وَنان، تۄہہِ لوٚگسیا بلاے، مےٚ حظ چھُ وۄنۍ اَکُے شوق۔ تِم وَنان، کیٛاہ پاپو؟ وۄنۍ گژھِ ہا موت یُن مدیٖنَس منٛز۔ اوٚبجی نِندٕر کَرُن، چھُ وۄتھان 9 بَجہِ، راتَس اوس نہٕ کَلَس دود۔ ایں خیال است و محال است و جنوں است و۔ چٮ۪وان چھُ وُمرِ شراب، کیٛاہ چھُ چٮ۪وان؟ ہیا بلاے لگے، ییٚتی چھُکھ۔ چٮ۪وان چھُ وُمرِ۔ شوق چھُس۔ دوٚپُن، موت گژھٮ۪م یُن آبِ زمزم چٮ۪تھ۔ کیٛاہ؟ نہ، یہِ چھُنہ دھوکہٕ؟ بیان کوٚر رسول اکرم۔ فرمووُکھ، یُس جوان، بزرگ، کوٗر، موج، بیٚنہِ یتھ طریٖقس پٮ۪ٹھ زندگی گُزارِ، یتھ مشنس پٮ۪ٹھ پکہِ، موت یی تٔتھۍ حالتس منٛز۔ موت کیٛاہ یی؟ ییٚتہِ چھِنہٕ اَڑٮ۪ن گرِکٮ۪ن ہٕنٛدۍ نوٚنُے کران۔ تۄہہِ چھا، اَڑٮ۪ن جوانن چھُ کلبن منٛزٕے موت یِوان شراب چٮ۪تھ۔ بہٕ ہٮ۪مہٕ نہٕ ناو کینٛہہ، اللہ تعالیٰ بچٲیِن نا۔ یتھ سِنگِنگ تہٕ نشس کُن چھُ اکھ کران، سُہ اوس پارٹی منٛز، کیٛاہ اوس؟ پارٹی منٛز۔ کۭتیاہ لَچھ دِتِکھ تٔمِس تَتھ رٲژ گٮ۪ونَس، میوٗزِک بینڈ باجا، نَشہٕ تہِ کوٚرُکھ واریاہ۔ 4 بجہِ آو گرٕ، 5 بجہِ تام ترٛووُن آرام، 5 بجہِ گوٚو ہارٹ اٹیک۔ کیٛاہ گوٚو؟ کمٕے واقعہ گٔے، ٹھیٖک چھا؟ سُہ چھُ بی سی شوے ہُنٛد، سُہ چھُ، مگر چھُ مُسلمان، کیٛاہ چھُ؟ مُسلمان۔ تہٕ بہرحال، وۄنۍ روٗدُم دِلس منٛز ارمان اکھ، بہٕ اوسُس تٔمِس درٛامُت مُلاقات کرنہِ، سُہ ہیوٚک مےٚ نہٕ کٔرِتھ کینٛہہ۔ تہٕ بہرحال، اللہ تعالیٰ کٔرِنَس مغفرت۔ بلاے لگو، موت یی کُنہِ تہِ ساتہٕ، کیٛاہ یی؟ اَمی ٲسۍ رۄبَس ہمیشہِ منٛگان، "رۄبا، مےٚ کر پَنُن فضل عطا۔" پننہِ عملہِ پٮ۪ٹھ ٲسۍ نہٕ پننہِ جنتُک فٲصلہٕ کران، پننِس علمس پٮ۪ٹھ ٲسۍ نہٕ پننہِ جنتُک فٲصلہٕ کران۔ رۄب سُنٛد فضل۔ کیٛاہ؟ ییٚمِس سُہ فضل کرِ تہٕ تٔمِس چھُ کُنہِ ساتہٕ کانٛہہ ادا یِوان پسنٛد۔ کیٛاہ؟ آ، تٔمِس چھِ کٲنٛسہِ گۄناہ گار سٕنٛز ادا پسنٛد۔ اَمی گژھِ نہٕ گۄناہ گارن تہِ وٕچھُن نِچ نظرِ۔ ہاں، گۄناہس سۭتۍ کٔرِو نفرت، گۄناہ گارس سۭتۍ نہٕ۔ اَمی اوس شٲعر ونان، زاہد، زاہد کم گٔے؟ عبادت گزار۔ ہے بلاے لگے، زاہد کُس گوٚو؟ شٲعر ونان، زاہد، نگاہِ کم سے کسی رند کو نہ دیکھ۔ رند کُس گوٚو؟ شراب، بھنگی، چرسی۔ زاہد، نگاہِ کم سے کسی رند کو نہ دیکھ، نہیں معلوم کہ اس کریم کو تو ہے کہ وہ پسند۔ کٕہٕنۍ پتہ چھنہٕ رۄب کس کرِ کمہِ ساتہٕ ہدایت۔ البتہ ہمیشہ چھِ منگان رۄب سُنٛد فضل۔ کیٛاہ؟ دوٚپُس، "رۄبا، مےٚ پٔر نٮ۪ماز۔" فضل۔ أمۍ ہیٚچھنٲوۍ أسۍ دُعا اکھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ خبر تۄہہِ چھا دھیان کوٚرمُت بہٕ ہا دُعا؟ ییٚلہِ تُہۍ مسجد چھِو اژان، دٔچھُن کھۄر ژانان، أسۍ کُس دُعا پَران؟ تَلہٕ سا پٔرِو أکِس آوازِ منٛز۔ اللهم افتح لي أبواب۔ رۄبا، اَسہِ کھُلراو دروازٕ کَمِکۍ؟ گوٚو مسجد منٛز کیٛاہ چھِ؟ ییٚلہِ وۄنۍ یورٕ نیران، پتہٕ کیٛاہ منٛگان دُعا؟ اللهم إني أسألك۔ رۄبا رحمتہٕ منٛز درٛاے أسۍ، وۄنۍ تھٲیزِ نیٚبرٕ فضل۔ وۄنۍ تھٲیزِ، کیٛازِ؟ ییٚلہِ نہٕ رۄب فضل کرِ، بے ایمان گژھِ بازرس منٛز، گژھِ ہا؟ فضلس پٮ۪ٹھ گژھِ کُس آسُن؟ اللہ تعالیٰ رب ذوالجلال۔